Tuni kihilna, tua kikupna tu sung ah, masa phitbel ngaisun a. Bible study kipat lai a i son, a mai a kipatna sung ah, Topa Jesu na sontena te bel, na son te kikup tu sung ah. Tuni i ngaisun a, mihau khat na naseam tu sam, innteek a lo naseam tu sam a. Tasia bangma Mate sung, Luka sung ah mu thei a. Tasia sung ah, zingsang pan kipan nitak nai 5 dong naseam tu sam. Sam a, naseam tu na zingsang tung dong pai om, sun a pai zong om a, nitak zong pai om, tua na nai 5 a sam dong na pai om hi ci. Tua ciang Topa Jesu na a son a, tua naseam a pai te theampo sung ah, a khakbel nai 5 ciang na, a man a hawm ciang a, a pai khakbel te zong pia, khat ma pia hi ci, thaman a cing ma pia hi ci. Hisia thu sia, a masa nung nai bang ziam ci sia tuni na ngaisun tu le. A mai nasepna sung ah, a tam a tawm, tawm seam ahi le a ci sia, thaman sia kicing a kipia hi ci na. Hisia le kisai in sung pan, a tam bel sia mangkiam. Tua le sia pan, sung pan ci ta ve, kulian, mi pa khang vive hi te, a zang nekhat vive Hisia thu le kisai khat vei, i ngaisun a, i kikum na zong ci na. Hi sung ah sia pan bang ci ziam ci le, tua te sia bang nai 5, ci le khat a pai zong pia, khat ma zong zingsang nai 9 a pai zong a piak tu ma. Tua le bang kilamdang ziam ci le, sia pan bang ci ziam ci le, zingsang a pai te sia, sun siatna man hi ci. Sun siatna man. Pathian nasepna sung ah tuni na i hun a tam i pia zo le, a cina sia maw, sun siat ciang a thupha sangman. Nai 5 ciang a i sep sia, leitung a ci le sa su a ci sia kisangman ngawl. Nai 9 a pai a, a sia ma nai 10 pai a 12 pai ci sia, sun siat, leitung thupha, Pathian nasepna sung ah i hun sia a tam zaw pia le, thupha a tam zaw kinga zo hi ci sia leitung thupha taw kisai. Ahihang na, a khakbel ciang a kibang a piak sia, a muna sia, kilamdang thua ngawl, sepna hang ngawl a, Ama in a piak, Ama hesuak vive ci sia, i telna tu, tua parable sia, sontena sia sung ah, a kiangna sia ngaisun masa tu. I sepna tu sung ah, tua na Topa Jesu na a naseam tu na mi theampo sam, samna Luka lian 5 na sung ah, lian 5 na Simon sung zong, tuni tua te sia taw la tu na. Tua sung ah, i Luka lian 5 na sung ah, a naseam tu na hong samna ci sia maw. Naseam tu hong samna sung ah, a masa phitbel a, Topa Jesu sia Jerusalem pan pai Galilee ngam sang tua sung ah pai. Tasia hun na Topa Jesu sia, thu lamdang na tam mama na lamdang vawt ahikom na, mihing te na lamdang sa hi a, thu ngai nuam mi tam na zui vun nuam hi ci. Tua ciang na tua a zui ciang na Galilee ngun, Galilee tuili hui a et ciang a, tua sung ah ngunkuang ni om sia mu. Tua Galilee ngam pan na khat pan na ensuk le, tua Luka sung i le, a naseam te, a nungzui te a sapna ci na ki-at hi. Tasia sung ah ngunkuang ni om sia mu, tua hu a ma mu ciang a, ngunkuang sung ah naseam pa te sia, a pua sang na a ngen uh sil a, a ngen uh kho a om hi ci. Tua ciang sia zan a na seam a zingsang ciang a, ngasa kho a mat teng sia, a vawt tu kim lai, ngasa man kho tan a, tua sung ah Peter le a nau pa te maw, a suapui a lawm te teng. Ngasa man te teng sia tua sung ah buai na uh. A buai uh sia ngasa nga ngawl a, a ngen uh bang sil na uh hi. Tasia mu ciang na Topa Jesu na bang ci ziam ci le, tasia lai na Peter le a nau te Andrew te pawl, tua a lawm te pawl teng sia, Topa Jesu nungzui hi ngawl lai. Topa Jesu nungzui ngawl lai ta na, tasia a sapna suak. Tua sung ah a ngen kho pua om te kung ah ngunkuang ngen a. Ciang na a nung pan hong pai uh na, mihonpi te na Ama thu son ngai nuam ahikom na, tua tui sung ah ngunkuang ngen a, ngunkuang tung tua pan na thu hil hi ci. Tua thu a hil zawk ciang a, a no a lian, a lian a no kupna sung pan na, mihing te, sum mai ci, sum mai ci ciang la thu hil, hil ahikom na, sum mai ci ciang a, hat ngawl na zong hil ngam ta na, hil zong tua te na hil hi. Ciang in, a lin na sung ma. Bang sung cing sung la cing do sung kia. Ina, do sung man zang bo cing, he ngawl, he ngawl na ne he ngawl. Ngamtat tu mun, nuntak tu mun, bangma he ngawl. Tua ciang in, a lianlian na sung sia te bang ci ziam ci le, tua ci suan na, a man sok ziam ci le, tua man sok ziam na, Peter le a lawm te ma. Tui thuk na, ki ki min ci le, mu bang ki ki min sok. Ciang in tua sung ah, ngunkuang. Ki ni na tua sung ah, na ngen kia ci. Ki ni ta ci, ci nuam na ciang, ngen kia thiam mawng ngawl, ngasa te man ci. Ina, hisia sia, Peter te, ngasa man te, ngasa beng te ci tong, te diu kam ina ngasa beng ci tong. Ngasa beng ni zong a man thei lo tan. Ngasa pai in sawl hi. Zan tawntung Peter le a lawm te ngasa bangma man ngawl. A hi zong, Topa Jesus in amate hong ho, amate sawl sia. Ina, Laisiangtho i sim le, a thupi khat sia, Mang te in sequence ci ba, ta sim bi ta sim maw, khat le khat ki pier ciang in, son na ina, tua sung ah, ngasa man in sawl a hi le, a thet pa man in sawl maw le, amate ho pa la, hil pa la, a hil zawk ciang in sim maw, ngasa man in, ngasa man sim vun ci. Ina tua ciang in, na sim na bang ci ziam ci le, Topa ba u zan tawntung ngasa pai ci ua ci. Bangma man ngawl khu hi. Hi ha, ngasa pum khat zong, khat zong man ngawl khu hi. Hi ha, nong sawl hi le tua vawt tu ci. Ina sia, Laisiangtho ki lu na sung ah thu ki khat sia. Tu, Peter te sia, zan bo te a ngasa man. Ciang Topa Jesus in zingsang a thet, amate ho, tua te sun a man in sawl. Ni na, ngasa sia bangma a zong, amate ngasa tang kha khong kiu te. Ngasa pai te ma sia, ngasa tang khong i zong te na mun khong pai su zong, i ma, kho sa pan ma. Tua te zan bo kipan, te zan bo kipan. Sun a ngasa pai khawm ngawl hi. Tua sia, a lamdang khat Topa Jesus in, ngasa sun a pai a sawl. Ciang a sawl te sia, ngasa a khantawntung a ngasa taw a nungta mi te, ngasa pai a ta te. Ngasa koi sung lai, bang laitak, ngasa hong ka to tu, bang laitak in koi sung ah ngasa om ziam ci sia, Galilee tuili sung ah, om na tu mun he tek bo ma a hi sia. A hi zong Topa Jesus in sawl ciang a, Topa nangma in nong sawl a hi le ci le. Amate ho a za ho ciang a sawl sia, tua sia thupi. Tu ni i kalsuan na ciang ho sung ah, nuntak lai zon na tu sung ah, Pathian i kammal tu ma, i ngai masa zen te thupi ci nuam a hi. Ina, Topa Jesus in amate hong ho ciang a pai sia. Topa, pi ci ngawl ma hi na. Topa thu man nial ngawl ma. Ba ha nial ngawl le sia. Topa Jesus, ka khantawntung sung ngasa pai ngei ngawl hi. E tung ci le sa tung. Tu ni na, e tung, e ma ciam na khan. Ti to, ngasa pai tawntung khan na, ngasa pai ngei ngawl te khan na hong sawl le, bang mu thei ngawl. Topa pai ngawl, Topa ho lo, Topa hong ci ua pa, nang bang ngasa kai ni na, ngasa kai ngei ngawl, kong nang sawl ki ci ni. Peter in a bangma tua ci ngawl. Topa awng, nangma in nong sawl le ci. Tua sia banghang ziam ci le, Pathian kammal za zo hi ko. Topa Jesus kammal te Pathian kammal ci sa te hi ko ma. Tua sia ama in sang. Topa Jesus, ngasa pai ngei ve ve ngawl sia sawl sia, ama in a thu sia, a kammal hang hi. Tu ni pe, tua thupi lo nuntak sung ah a thupi bel sia. A kammal hang a ki la, a ki kia la, ki nungta. A kammal hang a, a kalsuan hi, tua sia thupi, tua sia sung hong pai. Tua ciang in, hong pai tu, ngasa hong pai le. Ngasa hong pai ciang in, a ngasa sia, a kai zo ngawl ci, tua sia sung ah kai zo ngawl ci. Tua sung ah, ngasa sia sung ah bang ci ci le, 153 ci le zong, a mat sia. Ina Laisiangtho siam te in, 153 sia bang ziam ci sia, Jesus hun laitak, leitung bup ah, kam nam teng 153 om lai ci, Topa leitung, Topa ci ve hi zong, leitung thu the te in, history, ta mai sung kong, Jesus hun lai in 153 om lai ci lui lam bo. A hi zong, i Laisiangtho sung ah, ngasa le lai, a mat sia, 153 ci sia. Na, pai tang thau ciang te, a tuat na le, a thung khat na, research award ciang a, ta teng sia sia, 153 ci sia sia, tasia hun lai a kam nam cin, minam cin, leitung bup a minam cin, 153 a ci, tasia cin na, ngasa a mat te, minam khat veu ci a, tep te, tua te na hi ci hi. Le na Jesus ama khap bel ciang a, mi man mok sok sak tu hi a ci ciang a, tua minam te sung leitung bup a pai un a ci nop na, te sung a, kam 153 a pau, minam te sung a mihing man tu na hi ta un a ci na hi ci hi. Te le ci sung a, ngasa hong man ta pi, ngasa hong man to ciang a, Jesus in a ci bang hi le, a tam mama ngasa man hi. Ciang na, a ngunkuang khat bek dong hi ngawl a. A ngunkuang dang om te nga dong na hu sak hi ci. Hi ni sia, i tuat tu khat bang ziam cile. In rai na son masa sia sung, sun sia ni ci sia, thupha sang ci sia. Tuni, thupha sang na tu ci sia, leitung a tu laitak, i na sia tuat bek sia sa, tabang vawl leng, thupha ki sang tu. Ciang na sum piak sia, 10, 1 man lo, ciang na 20 maw, 30 pia leng, thupha sang tu. Ciang na, Laisiangtho sia sa, a khan bang a sim leng, sa lan tu lek thum sia sa, kum 70 pha te na 70 ve, 80 pha te na 80 ve, mi sim sim lo leng, thupha ki nga ni ci ve, thupha ve ve tua hi ta. A pha lam ve bang ciang na, ki ur ke, ta teng sia sa, tua hi ta, i kin bel ke ve leng. Tua thupha i san tu sia le, Topa na hong pia tu a cing. Nai khat siam piak ci, a khat bek piak ci sia. Nai 10 siam piak, Pathian kung pan hong pai thupha ci sia. A sa ma bek nga no 10 bek kan sawm ci bangma. Mi sia te, mi pha te sung a, ka ngua ki zu a, ka ni a ki tang sak hi ci bangma. Thupha le ci sia leitung ci sia. Topa Ama a thupha sang tu kom ci sia, thupha sang kom ci na. Topa Ama hong piangsua, phat zong sia, ngo hiang, a kammal ci zong ding ngam zo sia, hong Tua sia thupha sang kom, tu kom sia, tua bangma na, Topa maipha nga hi sia sia. Ama kammal zui ding tong sia. Bible a long te na, Topa zui, kammal sia zong tua ma ding ngam. A sol bang ni na kar son ciang na. Cile sa tu na ngasa te ciang. Tawntung a ngawl ciang. Sun, a hun, a hin ngawl het na hun la ta ngawl pe. Nang le ki Topa na, a hun cin a om tawn ngawl. Ei ma mi te. Tu ta haksa lo lo mi ni ci laitak ma na a ol bel sa ko pi te. Nopsak mama hi ci laitak na, a haksa ku hong tung te. Hun ci sia Topa kung a om ama. I din mun tu sia sia, a kammal tung a i din tu sia thupi. Na ciang ko kammal sia sia pha ci ni, Ama kammal taw, a mu, hu mok sa, kammal ko maw, tasia tu ma tu ni ne ci ma. Bible te hong ci ma hi kom maw, a pi ci sia hong lak mama. Hi na, dina da lo zui lo, a tuithuk na ni ci. Hi le, in ta ko ci bangma, ma ciam na khat, se min na khat, a siam ni tu ma khat, tua hi le te. Si poi, ta bang bo ra ci te, a wo ni ngawl khat na hong ciam, ki ni ngawl. Ma sia sung lui lam ciang, sia a wo ni ngawl, Jesus, masa pai lu na ci ne, sia ma, tuithuk na pai sia na ma, banghang ziam cile, Ama kammal, a puaksua sa, te a hong son sa kammal sia, a hin le sia sia, Pathian kammal hi ci na, Bible ci na sa te hi kom thupha i sang sa bek kom maw. Ama a tui lam na nungta na bek kom dong ciang, tasia sia. Thu sia ta na a ki sa. A sa ma sa bi bel Bible a long te. A ma te ken sa na. Tua ciang na Jesus ma kha bel te ma bang a de na te mi ci sia. Te zong nuntakna sung pan hong de zo. Pathian deina, a lu lo ci a kor de le, mang te na will ci maw. Hi le, Pathian deina, leitung pian na, Pathian deina. Pathian deina, Topa Pathian deina biak, Jesus tungtawn Topa bia. Biak Pathian deina bang dei ziam, bang hong mi hong wo la. Vawtsa theampo sia mi maw no pan a suaktakna ma. Timoti tung a Paul, Pathian i kil na ta sawm bangma na, mihing theampo ngupna nga na. Thuman thutak maw, tua ma dei a ci sia. Thuman thutak ci sia, Laisiang thuman thutak ci sia, kammal hi. Tua nen theampo ngupna nga ta. Mihing theampo ngupna nga tu a, Ama kung theng tu ci na. Arana po na, Pathian taw kikhen hi na pan in, Ama taw khen hi. Mihing theampo ngupna nga tu, tua pao pai sa. Mihing theampo tua, ko ma ki ki kong. En lai in a, lo kon theampo in a, a thaman kibang nga san bang ma. Tu in mihing theampo ngupna nga tu dei a. Tua sia, a lu lo, ci tong e, the will of God, tua sia sia. Mihing theampo ngupna nga zawk ciang, ngupna nga, thaman tua ta a. Tua ma tu a, tua sia bu a tua. Lu dang ke te cin a tua ma tua va tua sia a tua. Pia le ke lu do si. Ma kor kam na tua la, tua la na bang na ma kor kam na tua la soi dang. Hi in a, tua a lu do hang ko ma le. Tu in ei i pai sia dong tua a lu do hang. A kalsuan be. Pathian deina sung ah kalsuan ci in. Hi in a, Pathian deina, tol na mawna, i kalsuan le tua sia sia, i kalsuan le tua sia sia. Leitung thupha bek khawng i muan muan in a, i le tua sia le. Mi sia te zong kap zong hi le, mi mi pha te zong kap zong tua sia. A thupi bel ngawl, adiak in. Leitung ci le sa bek na, khantona, kipawl theina, kingual tung ah tuan zawna, neile lam le khantona te sia sia. Adiak in a, a thupi bel ngawl. A thupi bel sia sia, mihing ei ma suatak bang ma, mihing khat sung roi mang pa, pa ti pan in, Pathian pa ti sung ah tung ki thei. Roi mang pa kung ma, a kihal ti tu om sia sia, Pathian Ama sang ah cia kik tu a, ei hong zang lo mi. Tu in Ama tate Ama ni sia a, ei mama hong dei sia sia. Pi ju le, a lom te, nga sa a mat roi, a pai ku mawna ma zang, tua pai so na bok te lo, bok ma paisak sia mama. A na tuan in a, a sawl nit, tu nit na sia. Ama kammal za, seam sia hi. Tu in Lai Thiangtho khawng zong kisim nawn, a kap pai, kisim nawn, vuttu khawng sim bang. Love story sia, vuttu khawng te sim sia in a, khitui kai, Lai Thiangtho sung khawng i sim, khitui kai. A na zoksin khawng en a le Korea ka khawng te en sia in a, a kikhen khawng te he pe ma sia in a ko cing keng khawng, i khitui ka luang hi. Ni ne te sia in a mihing te wo tom lai ka sam. Tabang mihing te wo tom zoksin khawng te taw. I khitui kai le la fi li nga ke hi ha. Lai Thiangtho sung dong, tabang dong kikhamsak mong dong le. Tu in i khamsak thei ba le, tua sia i khamsak thei ba le, i Lai Thiangtho sim na sia sia, a nungta kammal i sung mong tuk ni mong. Video te in a Topa i son laitak, tun te a hong laitak, a za sia tua in a, amate thinsung, polo sa, polo sa, a thu nin na dong zang te bang ma, tu in ei zong Lai Thiangtho sia i sim sia, tua sia in a, i ngaisutna, i nuntakna, i kalsuan, tawntung atu bek tung mo le, midang te zong tawntung atu an te dong na, thi ma, i thinsung i thuak thei, i khamsak thei. Tu in Lai Thiangtho kammal, tu in khamsak thei ma lai a le, i nuntak ma sia sia. Tapidaw lo bi ngawl lai sia sia. Tuiphumna, tapidaw suana i bu. Tua in a, hi sia Sunday ciang in a tui phum. Tui kiphum sia a, tua sia sia. Leitung mu thei ki te na le. Tui bai sui wot zu, ki wot sia sia om in a, a kilai na, bang bang na, tua sia sui tong le. Na tua ta a, i mil sung khawng e lang, tui kiphumna taw, Pathian i sa na ci khawng ta, ki a cau, ki tabang ma la um tam teu ma. Tui kiphumna ki sa la thiang ta lo ma ci. Tui kiphumna khawng sia, kikhial na ki tam ma. A kammal tung za va tua a tui sung pet ce ka i ne ko le. Ciang na ko ka na ci. Nang ta sia hun lai, ta sia nai ta a lai, ta sia ta a, tung to na ki, ka thinsung Topa ta ciang tua na na seam a, ta sia len ta ka thinsung ki lai. Ka piang tua. Ci ta sia le lo tu kici khawng ta. Ni na, Paulu bang a, Topa i sung na, sa bo liang a, ki lai ka ci na, tua ma. Tu in Paulu zong, tua Thaa Thiangtho paupui kua kiang cin son. Tu in tua sia hong sa wa le kua mo na, Lai Thiang kong bu sia ci in, Topa in hong paupui ni, tua hong paupui na kammal sia, tu in na sa nok na tua in a, i sim, tua en, tua hong paupui takpi ciang in a, tua a kikhial takpi, kikhial tu sia Topa in hong pai. Tua khialna sia sia, a thupi bel Pathian deina sia sung kalsuan na khial. Tu in tui kiphumna tua in a, pawlpi sung kial la hua, a piangthak ci ngawl. Pathian in hong sam, Pa in hong sam, leitung in a tua tung. Ciang in a i Pa pawlpi sia sia, minam tung ding kom, i minam te zong, i bang i be ci sia, khialna sia sung, Pathian i pawlpi sung kial dong tung nong, tung nong lungdamna sung nga hi ci na tung nong. Ciang in a, tu in han ciang mama ke, tu in a ke he la sia tu in a. I membership sung ah tum na sia sia, tuni in vantung membership, Topa tung membership sia a ki ngan wa. Tuni tuni lum ta na, laibu sung ah hong tep tep sia tuni. Topa Jesus in a nungzui te tung bang ci ziam ci le, no, bang in a, na nguk na, na van, tu pan san de hang kom na, na lungdam yau. Tuni na lungdam tu sia sia, nangma na ki laibu na, vantung lam te na khut lam na lungdam hi ci bangma. Te sia sia thupi zaw hi ci bangma. Tuni ei te zong, khat i ki lai zawk ciang, Topa in vantung lam te lungdam hi ci bangma. Midang khat, tua thu a za ti ni, a kam ma tua ti te ni tu sia sia thupi pawlpi hong ki koi sak. Te sia bek ma i son tu, tao rien te le, te i tung ci le sang nung ta na tu sung kong ah, hanciam kei tu bang, tu kei tu, te sia koi sia te sia lan tabang tu, ciang in tabang vaihawm yang ta, sia sia vaihawm te ti ci mong sia sia, te sia sia a thupi ahihang, te sia a dik ka, a thupi bel mong. Thupi bel sia sia, i pawlpi piang na sia sia, Topa Jesus sia mung pa le, Topa ne sa. Tuni kei, tuni in Topa in hong suakta sak zo. Dan pa na hong pa Jesus mawna teng po sia, Jesus Topa in hong siang sak zo. Tua thisan in hong po na kei, ka mawna mai zo hi ci tu sia, te sia thupi bel. Mawna mai na ka, Pathian ka vantung tu ma tin ngam nga tu sia sia. Tuni tu na ton tu ma ton tu na Topa tung ah hong hong tu zo a. Te sia tu in a lungdam ti tu sia, Pathian dei na sia te sia hi. Eima i ki kep bangma, midang te a sawm sawm tu zong dang na hong dei lai. Topa Jesus in a hui a, nungzui te thu sa na om sia zawk ciang in Pharisee te in bang ci? Na hui na, na mihing te chim sang. Topa Jesus in bang ci? Luka le 40, 40 lo. Luka le 40 na sung, 19 na sung. Bang ci ziam ci le, ka mihing te a au bua le, a pau bua le, a ngam lum bua le, suang te ka au sak tu, ci. Ti na tu la ta le tu bu ba, a ki au ki ko ci le suang au ki bang zo. Eima, tu mi te ki au tu lo na, zinling na ci ko, ciang in tuipi sung tui ho, tsunami ci ko, te Pathian in hong au sak, ama ki na ki, ama ki te, te na tu hong vawt na, huipi so ba, ciang in tu na nai ma lo na, bien ko ki pai te ma lo, hong ta ci te, hong Pathian in ama kon tu na, te a piang. I nong pai thei ngawl sia dong, nipi khat i pai thei ngawl sia, ci in ngawl, eima tung ah ki mu ngawl tang. In a te, te am po dong ma, Topa in ama khut sung ah te po ko mi, a kun, an nai, i nuntakna te po ko mi, ci a hong kil ton. Ina, tu nung kum 100, 18 something lai kong ah, khat le kong san bangma na, zinling sia sia a 10 bek man. A yau tu nung kum, 1980 pan ki pan, tua tuni le sawm ki la lo lo sia sia, 200 val bang zin ling hi ci. Ciang meng wa kua kam ci kong, bang kong ci kan po sia sia, Pathian ku sma, ama ki na ya tua. Eima au lo ma, suang te, na te, a vawt sa te hong au hi ni le. Ciang in tua ta na, Tapidaw te vawtsia ci, ya he pe ma. Tua vawtsiatna ci si dong, cin ci kia na tua, eima, ama hong ki pom zo na tua. Pom ki na, ma hong piu ce dong bua le, a piang ci maw. Tua ma ba le vawtsiatna wi ko mo le ma, tua ma ba vawtsia ki na tua, ama in ama hong piu ci. Te sia sia ngaisun tu. Ina, ama, Job bang ina Pathian muan tin muan sia. Bangma hun na, Job ina tai sa mi, ma lu ci hua, loi ma pa na uk po na uk sa. A nuntakna lak sak, tek tak ni, tak po lak sak, ahihang Job ina ma ti sia sia, ko cin tin na, kammal Pathian kam ma sa tin bangma. Ei zong te sia ki ma, kalsuan na, eima tung to na, midang te zong ama i so bang na, ki son ciang tua son ki ta, midang te zong tua bang bu lo tu, tua sung ah i kalsuan tu sia, Topa i dei na hi a, ye sung zong a, Peter te le lawm te ciang po sia sia, ngasa man na, lei tung ah nok sap bel te, a nga zawk ciang, te teng nusia na, mi man le kong sawl tu yom ci bangma, ei zong tuni Topa Jesus in mi man le kong sawl tu yom, zui tan tan ci. Tuni, tua zui na, kalsuan na, kong nei po ti ka tin hi, ci sia, tuni in a thak, a thil tek tong ci ti, tu sa, an ka na tong hi, a sa kiang po ma, Topa in tek sing, tuni Topa ma pe ta ye. Amen.